Gvray mòngkà dvtit tvle we tiq taq tashìnøng we Holy Childhood cv̀mré rì nvng vnvm chv̀ngrì shvngbe svng pàmvrá. Vlvbán taq nø Katolik shvngø̀mré taq kàgvp sakramentu shvngøt long vl we taqkèní døngku shvzøngshì we kàgvp sakramentu svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq tut, døngku shvzøngshì we kàgvp sakramentu wa we nø lvngàré nvng svmaré taq svng tvle gvlshì we kàsvdiq svng Gvray yv́ng kèní cv̀nshérdu jejú toshì we kàgvp sakramentu íe. Mati 19 tut 6 ciq taq angní nø wekvt kèní kukaq vní gǿ nø mìí tiqshíng tiqgóng wa íe. Wervt nø Gvrayí dvhúmshaq lòng svng vsvng kagǿí gø laq mvdvkangò v̄lòe. Vní tut, døngku shvzøng kàgvp sakramentu lushìlv́m gǿní nø tiq, døngku shvzøngshìlv́m gǿní nø døngku shvzøngshì kàgvp kàsvdiq mvlushì dv́ngte nø vdè nøt mvcø̀n shagóng kaq cv̀nshérdu vl ràe. Vní, døngku shvzøngshìlv́m gǿní nø taq svng tvle vpǿ kèsori cv̀nshérdu v́llv́m rvt dvzaqshì ràe. Vshø̀m, Gvray mv́rdv̀ng taq døngku shvzøngshì bǿì we mèpvng nø tiqdvciq lvpat vkàng mvdaq. Angní kèní tiq gǿgǿ shì bǿ we mèpvng wa dvgá tiq gǿ nvng shvzøngshì lunshìe. 1 Korintu 7 tut 10 ciq kèní 11 ciq taq iwe døngku shvzøngshì shaq rì svng nø ngàí yadø dvkvm mvtnìni ngàí shø̀nò we mèí Vkàngpèí lè dvkv́m we íe. Chø̀mmè nø chø̀mpè nvng laq màkvng, laq vkvng nìnø dvgá svng nvng shvzøngshì mvdaq. Wedø mìí nìnø ang chø̀mpè nvng vrá laq shvramshì. Welòng dø chø̀mpèí gø vdè chø̀mmè svng laq mvgùrò. Vshø̀m tut, døngku shvzøngshì we kàgvp sakramentu lushìlv́m gǿní nø lvpat 18 nøng vhø̀m ràe. Vbì tut, døngku shvzøngshì bǿ we mèpvng í nø tiq gǿ mvdv̀m tiq gǿ kàsvdiq vl ràe. Vní, angcǿ angcè rì dvpvt Gvray dvng paqzí dvng vhv́nglv́m rvt dvzaqshì ràe. Pungà tut, mvnoqshì gǿ nvng døngku shvzøngshì rà kvt nø tiq, kv́mnøt nvng cèng nø taq svng vgv́mke mvdaq. Vní, cv̀mré rì svng nø Katolik túng dvrá kù shvngøtlv́m rvt vkv́ngzí ràe. Vchuq tut, mvnoqshì svng nvng dvzøngshì rvt tiq, døngku vdùng taq svng nøt màra we. Vní, noqshì gǿ kv́mnøt yóm nø lv̀ngdùm taq vdèò kv́mnøt svng gur vdò longe. Vshø̀m, wedø í rvt nø Katolik shvngø̀mré taq nø døngku shìni màshvzøngshì ke tuptup wa jepò dá ngí wa shvzøngà we íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tiq taq tashìnøng we Holy Childhood cv̀mré rì nvng vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq.